Mani apa sono ukhalire ukusuzga napo. Pera kukhala kwa pasi nako. Uku kukhala uku mukumbukira ulendo ulatika kukavukula. Kudala? So takakaleka pakati mahuwa. Kuti mahuwa yali apa, matokoro yali apa. Apa kazaye. Apa pali masuku. Oh. Sono nyengo yira noti olo kuna nyimbo para mukupulikizga tikatenge kuti para tayipulika ka kamoza, kwimba pa mulomo zuŵa lose. Na kapa tapulika pa wayilesi, tikapulikanga para mabatiri ngamoyo. Nakuti unjira kanyimbo zuza pa wayilesi para ŵayimba izi za ŵanyithu ŵa ku America, para munthu wali na kaseti la tikatenge kaka uyu wachita so wakupulikizga nyimbo za wayilesi pa kaseti. Kupulikizga nyimbo za pa wayilesi ku kaseti. Awa. Momo kupanga na chitipo waukagula mabatiri. Kuti wapulikizge nyimbo za pa wayilesi mu kaseti. Wachita uku. Wachita uku. Kweni lero mbwenu kwati kwamba kwiza ŵina Billy. Njani uyu MP uyu? MP? Joseph Nkasa. MP? Oh, mani mwachita uyu. Angufumba. Kani mutete ukhalira. Ino ku Blantyre kumapitako. Ndinayankhulako Chichewa ku Blantyre. Mwachitika uti? Ku Blantyre, mukapita ku Blantyre, aliyense kungofunsa kuti Joseph Nkasa akudziwiratu kuti uja ndi phungu. Oh, MP. Eh, phungu. Phungu. So ndikuti ku Malaŵi ŵakwimba ŵanandi ni ma MP. Ehe. Kweni uyo wakamba, uyu Joseph Nkasa, ndiyo wakamba kuŵa MP. Mbwe ŵanyakhe ŵatorera? Mbwe ŵanyakhe ŵatorera, nthana wali uli, uyu wa army uyu. Wa musirikale uyu? Musirikale, soja. Soja, Lucius Banda. Waluleka kakwimba vandale. Oh, ŵakamutola makoti. Eh? Ku jere? Oh. Mani yura wa Para kuti munthu kusindika. Kaba kuti ku viti zina kuli habu? Ku mental. Ŵakamutuma ku Zomba. Waka ku Zomba ayi, nako ku Zomba vinthu vinandi. Mental. Kuko kuka ku jere. Ku jere. Eh, kuka ku jere. Ku jere uku ku Max. Ehe, ndiko wakaŵa yura. Max sono ndi jere la pachanya. Max, ehe. Chifukwa mini, mini, minimum, mini. Kachoko. E, kachoko, kajere kachoko. Eya. Nge twithu twa maboma utu. Ndo tundunga, minimum. Kanga, mini ka. Kamini, kachoko. Kamini, kachoko. Mbwenu paliso ya medium. Pali ya medium. Izi za medium, izi ndizo zira kwa michara batiri. Za ku Dzaleka. Za ku Dzaleka? Eya. Ku Dzaleka ni ku Ŵakaikanga nyimbo mu cell. Udzudzu. Udzudzu kutira mu cell. Kuti mwa makaidi ulume. So ila ndiyo nja medium. Mani, ndiwemi kuti ŵaikemo vizovu, chifukwa chakuti ungavuwona nyimbo mene muzikufumira. Eh? Oh. So zara za medium, mbwe pali Max, so ku Max ŵopanga vichi? Uku ku maximum. Ndiko sono kufuma uyo ndiko para wafuma kura kwiza kuti ine vakale naleka. O, nthana wakafumira kura Lucius na kuyowoya kuti na ndale wuwo naleka. Ayi, ayi, para. Chifukwa ine nthana wakati ayi, vandale waleka, nkhati panji na kwimba olo vandale waleka. Mbwe pofuma para, nkhawati wafumira nyimbo. Pali inyake, kaya inyake ŵakati 15:15, walikwamba mavesi, walikunjira vauchalichi lero. Pakaŵa ŵamwenyake ŵakati 15:15. So ine inyana ileka ya gospel. Ya gospel ya. Kaine ngene ni please kapo kweni nkhapulika ti 16:16 kwa. Yikaŵa 15:15 or 16:16? Oh, 15:15 kwa. So ine nkhati panji para ŵakati 15:15 nkhati panji. Chifukwa pali vesi linyake la kuchuka ŵakati kweni yikaŵa 13:13 ŵakati Job 13:13. Eh, Job 13:13. Chichitika, chichitika. Iye ndikuti wakajula lake, wakaona 15:15, then katenga. So, noti para 13:13 chichitike, chichitike. Noti 14:14. Para 13:13 chinga, ni kuti chichitike, chichitike. Para so 14:14 noti linga. So 15:15, kwa, ma 15:15 kasi, 15:15 mbwe kuti lero naleka ndale, kwa kuti 15:15 kuti so wasinjika. Wasinjika. Born again. Born again. Kwa mbwe zaimbaso inyake, mbwe ine nkhati panji watuzgenge wakanyimbo zake zina ziwene zina. Zila kuti ndija kuzi. So pale ŵali kupanga pale, ŵali kuti kusinjika in default pa Chizungu. Oh, in default. Yeah. Wali kusinjika, kweni wandasinjika. Wali kusintha, kweni wandasinthike chomene. Wandasinthe. Wachali mwene yule. Wachali mwene. Mwe munthu wangasintha yayi. Iwe munthu kukutolaka na kuika mulumo mbwe ufume pale ine shikantindika. Yule munthu wakakanjira ku jere, kufuma ku jere, ndipo ngotutuŵa chomene. Ah, wake wakulya makora kunkura. Nane ni muteko. Ha? Nane ni muteko. So, imwe munga kuti muteko mungapanga vicho mene mene chakuti muteko. Mukumba muteko. Eni. Kakuru kura akasapanga braai. Ah, ine nini. Nampaniko kakhofi. Ndiye zikuzamaka nini kuti ati kuvucha libo polisi ba. Kucha kalibwe polisi mbwenu wa prai ya kono. Ine nikuba ningakwanisa. Ya, kuba ya. Kweni ngozi nyake kukaya kukura ujira wake. Lero ŵakuti shoot to kill. Eh? Ŵati shoot to kill pa Chisamunda. Shoot to kill. Ŵakuti para walasa kuponyesa. Manyi chifukwa kuvere para munthu walasa no tukukhumba kuchita vichi. Pali shoot mnyake uyu chikukana mali nyake. Kale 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 ŵakatenge shoot to break. Shoot to break. Chifukwa para kuti ŵamulasa na futi kumbona kwamba likwara kuti aha pongwa moyo, chifukwa chinthu chakwamba para kuti ŵamulasa. Oh, kale ŵakatenge shoot cha, kange kukaŵa shoot, futi kukaŵavya, na kale ŵapolisi ŵakaenderanga na ndodo. Ndodo. So kale kukaŵa kwapula. Oh, oh, sono kulongora kuti kwiza ŵapolisi kwiza na futi. Ehe. Ndiko kupangiska so kuti ŵakuba nawo ŵende na futi. Eya. Chifukwa kale napo ŵakuba ŵakendanga na ndodo. Ŵakendanga na ndonga. Na ndonga. Ehe. So kale para pakuyowoya ŵakatenge polisi ŵakati kwapulani wakomoke. Oh. Kange na ndodo ungafwa luŵiro. Wakakumutu ko. Ehe. Ufente mbwe mwenekale kupsa maji wauka mbwe nawo kuti ayi naleka lero kuba. Ine danke ya, ine kura danke cha. Kuti nipangire dala. Kutaka ŵaluchita makora yayi. Ine ŵapolisi ŵakabudula ŵaramba ŵakumbaswa. Zazikavwalanga kabundu. Na hozi. Na hozi utakaka. Hozi mmakongono. Ah, aŵaganya kwetu kachenanga. Para yaima palipose. Ŵanakazi ŵakavwala kuti masiketi. Kwekala kuŵa kusi ŵanakazi. Ŵanakazi ŵakakuta wewe. Ndikapo iye kale ikaŵa ya ŵanakazi. Ndikapo sika ŵanarumika. Ya kale ikaŵa ya ŵanarume. Kweni nkukumbukira ukaŵa ŵapayoniya ŵakaŵa ku ŵanakazi. Tiyeni vandalevi tingapanga purayi ku ujeni uku. Yeah. Nindanozgeke chakuti nkhanuluke sono kura. Ah, kale ŵapolisi ŵanakazi ŵakazi. Kaizvi. Kwa muone ntharusi yasi kweni nthayikafumira kakura iko ziva kumbere. Mbwenu kwamba kuzakayimba so nyimbo za ndale. Mbwe apa yuza kayimba iko. Ine kwa nyimbo zira nthe ya jacuzzi ira mani, nyumba ira mani, kuti uŵe na nyumba ya jacuzzi mani. Eh? Nyumba na jacuzzi. Nyumba ya jacuzzi muli kuiwona ira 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 Lusiaso kairongora nyumba ya jacuzzi. Ira nyimbo ali kuimba makora yayi. Mbuni na mweso kuchuluka zero. Ah. Kuchuluka zero cha, munthu wangayimba nyimbo ya jacuzzi, mu nyimbo kulongora jacuzzi cha, mbwe chisatani kuti jacuzzi ni nyumba. Ah, nyumba ya jacuzzi nani? Ah. Kuli nyumba ya lubanda, nyumba ya ng'ombe, mbwe mwaona kuti pati kuli nyumba ya jacuzzi? Ah, imwe imwe imwe. Ah, okay, imwe. Kuli nyumba ya, leka kasi vinthu kukwizirako zirako. Pali nyumba ya upstairs. Kuli nyumba ya jacuzzi. Nyumba ya jacuzzi. Ya, iyi nyumba ya jacuzzi. Imwe jacuzzi ni vichi para mukukana kuti jacuzzi? Eh? Jacuzzi. Jacuzzi nga nyumba yayi. Nyumba yose ungayikamo jacuzzi. Jacuzzi, ah. Mwana mukuti mu nyumba uyikemo zo nyumba. Para mukuti mu nyumba uyikemo jacuzzi. Chifukwa jacuzzi yo ni nyumba. Yayi, nyumba yose ungayikamo jacuzzi. Chikuru ndalama za kugulira jacuzzi. Jacuzzi ndivi? Jacuzzi ni bafa la kuti ukhumba upangengemo relax. Ndiyo jacuzzi. Bafa. Enya, chibafa. Zikati kugezerapo? Eya, chikuru chiweme, china chimchini uko ukupulesa na kukhalamo. Mbwe maji yakubwatanga. Okay, kuŵa nga chiziŵa. Eya, kachiziŵa kwe kachoko, kakuti mu nyumba kakunjira. Ndiyo jacuzzi. Viziŵa vira ŵakuŵika uku kuwaro vira kuti swimming pool cha. Chira ni swimming pool. Nchikuru chira. Pakuŵa jacuzzi ungaŵika kuwaro, para wakhumba ungaŵika mu nyumba, ungaŵika na kuchipinda, para chipinda chako nchikuru. Oh. Kuti para wakhumba kuti mwaono nikhalepo makora mmaji, nipulike makora, ukunjira mura na kujula mchini, mbwe maji yakwambanga kubwata. Mbwe ukhale mura, para wakhumba kuyikamo sopo, yakumanganga mphovu makora. Ndiyo jacuzzi. Not nyumba. Okay. Uko kapala iye wali kuti nyumba ya jacuzzi, mbwe kulongora nyumba, mbwe mwanakazi wakuŵa ŵaŵizi, pa baraza pala kuti chibaraza nyumba ya jacuzzi. Nyumba iliyose nyumba, chikuru ni nyumba. Jacuzzi ungayikapo. Olo yakwane ira ya kwa Kabwembe, ya uchana. Ah, ya utekana ingaŵa ya jacuzzi. Oh, oh. Para chibaraza na ika chikuru ya nanga ya mdindo baraza chikuru pasi. Ah, mani kukatora kadongora pa chiduri na kutora chira cho, chikombori, chikombori. Chikombori, dinde, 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 konfu, mapara chijacuzzi chanene likukwaniska kugula pia mukati njizwe, pakuonapo uŵike. Ah, mbwati kuti nyumba ira nja jacuzzi? Ira nayo ndikuti ina jacuzzi mukati. Aya. Ah, mbwete jacuzzi ndiyo ziri waya ipe. Jacuzzi chinthu choti ukwesa kuŵikapo? Ah, kwa pano vinthu vakosha. Jacuzzi ukwesa kuŵikapo. Chikuru uli nazo zakuŵikirapo. Ah, kweni apa napulikiska eya. Ndali napulika, ntheura. Kweni namfumba. Chakusuzga nje ichichi. Tikuti wonerere pa video. Mbwe tikufuma pala tikutora story na kuti vinthu tikuvimanya. Nde mwauno. Kuwonera pa video para pakuwoneka ng'ombe, Mbenjere ŵakuti ni muliska wa ng'ombe. Inyana, chikakama ng'ombe ule ndo nyaka wali na Mbenjere. Asi mwaona. Ng'ana ya kumula ng'ana ya umu. Kukaka mchiuno. Mwaona. Mukuyowoya nthene, Mbenjere pake na kwake na ng'ombe kulije. Olo kusenga, kubera kusenga, akumanya cha, chiwo kuchiwona para ŵanthu ŵakujumpha nacho mu msewu wa kuchembera. Imwe Mbenjere ng'ombe kungaje, uli kuti kamona na ng'ombe pa vidiyo. Kuli cha, Gwaladi chika chikuŵeja somba chika. Gwaladi wambaŵeja somba. Ngamuwona mu wato. Ngamuwona na maso yane. Ndiko kutimbanizgana. Ngamuwona nge, ora ne mwana wika muwone video kumuwona wakuvina wali mu, para wa pa wato ndikuti wakuŵeja somba. Kweni kapara wali mu wato. Awa ndikuti mu ntchito ni somba. Wali mu wato, wali mu maji. Utakachina. Chini, chochitika chinyake icho iye wangaŵira mula ndi vichi? Ka stylist wa Gwaladi uyo, wa Gwaladi yura, makabudura yara uyagula. Makabudura yara wakuvwara Gwaladi. Stylist wake wakagula. Stylist. Uyo wakumpanga kuti wawoneke na wavware malaya yara para wamuoneka pa video. Nani? Nditole dange ma studio. Yanya. Imwe muna digital camera, video camera. Muli kugula aka ila kuli. Pali vinyake vindapange na kutaka ine ni kwamba kushuta. Artist wafika mwapangana ndalama. Iye mwene wati nakumbani kale ndene pali chakusuzga. Oh, kukulaka mwavwalira ndimo chitolere. Ine chikuru nchitola namara ulipe ndalama, finish. Ndimo tikutimbanizgira naye. Ndimo tikutimbanizgira. Awo, tulo ndikulo.